Me tou bann kanar osi, pou vot linformasion, mo pas sa mesaz la bien, bien for. Ekout mwa bien, lapopilasion. Tou bann kanar inn desid pou demisione. The Crazy Show vous est présenté par Teak World. Families, bonzour, bonswar. Azordi dan Crazy TV, nou pe revinn lor enn laktialite ki fer boukou kwin-kwin dan Moris. Se bien evidaman le kanar grip. Bon, biensir, nou pa la pou polemike, me nou la pou pran bann news de sa bann kanar ki finn transfer a Kirpip. Alor, pou koz lor sa size la, nou pe akeyir zordi le prezidan de Mauritius Kwin-Kwin Association. C'est bien ça, c'est bien ça. Oui. Et moi, c'est Donald Duck. Monsieur Donald Duck, oui. Enchanté, Donald Duck. Mersi pou linvitasion lor plato. Mo kapav exprim mwa, biensir. Mo la, plezir. Mo pou reprezant, biensir, lasosiasion de kanar SBF. Le kanar SBF? SBF. SBF la, ki dir? San basin fix. Ah, ok, dakor. Ou la, san basin fix. Oui, ok. Parski nou tou de demann, nou pa kone ki basin, oui, nou pa kone, oui, zisteman. Donk, nou pa la pou polemike. Voilà, toutafe. Dir nou enpe plis lor ou, nou anvi kone kisa ou ete, Monsieur Donald Duck, kot sa ou reste, donk, parski, oui, sa interes nou. Ah, toutafe, toutafe. Mwa, mo abit a Bel Etan. Oui, Bel, ok, dakor, Bel Etan. Bel Etan. Me mo reste dan Kat Kwin. Ben, pardon, dan Kat Kwin? Kat Kwin. Dan Bel Etan, Kat Kwin? Kat Kwin. Ki fer Kat Kwin? Ou kone nou kanar, li bizin basin. Hein. E dan basin, ena kat kwin. Kat kwin la, se kwin, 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 kwin. Ah, la, li fer kwin, kwin, kwin. Kwin, kwin, kwin. Ah, dakor. Ah, ou trouve, ou touzour gard le sens de l'humour. Ah, c'est important, ça. Monsieur Donald Duck. Oui, monsieur. Oui, ou pe dir ki bann kanar strese, donk oprese. Non, me ki inn ariv sa bann kanar la? Pa zis strese, oprese. Hein. Mo pe dir, bann kanar la inn lake tou. Ah, ena kanar ki inn lake? Ben oui. Ouh, me atann enn kout, Monsieur Donald Duck. Oui. Ou kone nou ena bann sponsor. Oui, dakor. Nou mark enn poz piblisiter, ok, e apre nou revinn lor sa size la. Pena problem. Ok? Poz pib, jingle. Kwek, kwek. Teak World, where quality meets comfort. Monsieur Donald Duck. Oui, monsieur. Donk, ki ou propoze kom solision? Donk, nou konpran ki ou bann dayer revandikasion mem. Oui, zisteman, kouma nou kapav revandike, ou kone ki nou pe retourn bann kanar, nou pe rezwenn, nou pe zwenn. Zot zwenn kot sa, hein? Dan la, dan so komite santral. Komite santral? Oui, pou nou kapav diskit sa kes la. Oui, alor, ki pou arive? Ki pou arive? Me tou bann kanar osi, pou vot linformasion, mo pas sa mesaz la bien, bien for. Ekout mwa bien, lapopilasion. Tou bann kanar inn desid pou demisione. Demisione? Oui. Me kan inn deside sa? Me nou desid sa dan konsey de kanar. Dan konsey de kanar, nou finn pran desizion? Nou finn pran desizion tou. Me atann. Finn vote a linanimite. A linanimite? Oui, mite. Linanimite? Oui. Ah, ok. Me bann kanar la, la. Oui. Me si zot nepli kanar. Oui. Zot demisione, nepli kanar. Me ki zot pou vini? Lezwa. Ah, zot vinn bann zwa? Oui, nou vinn lezwa. Donk, kanar transfiz. Kanar transfiz. Ok. Nou pa kapav kontinie, met tou dan nou plas. Li pa evidan, li pa evidan. Nou fatige, nou fatige. Bon. Nou finn osi invit ou pou konn bann news de bann kanar ki finn transfer a Kirpip. Ah. Bann la, dan ki leta bann la ete? Ou trouve sa, dan leta. Plizier tan inn pase depi zot, zot... Ou trouve dan ki leta mo ete la? Oui. Zisteman, pli soulaze, bann kanar la dan bien, inkrwayab. Ah oui, bann la dan bien? Zot fre dan zot basin e laba. Hein? Lasans zot ena, tou sa bann gard la veg. Ah, sa vedir ki personn pa pou lake laba. Personn pa pou lake laba. Sa, c'est une bonne chose. Sa, franchement, on veut dire, viv le kanar. Hein? Viv le kanar. Viv le kanar. Viv le kanar. Kwek, kwek. Kwek, kwek. Bon, ben, en tout cas, mo swete ki, kouma dir, bann kanar nepli oprese, nepli lake. Un mot de la fin? Bien sûr. Duckface. Hein? Duckface? Ah, Duckface. Ah, voilà, c'est bien ça. Ouais, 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 ouais. Ah, voilà. Alor, ki mesaz ou ta kontan pas bann kanar? Tou bann kanar ki pe get ou, ki pe get ou la, devan pe fer kwin, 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 kwin. Oui, mersi ou dir mwa sa mo lafen la. Mo ti a kontan dir tou kanar, get mwa bien, tou bann kanar, gardez la foi et gardez votre foie gras. Foie gras. Ale, le voilà, mesaz inn pase. En tout cas, merci beaucoup. Mo espere ki mo retrouv ou peut-être un jour très bientôt. Espere, espere. Alor, tou bann fans Crazy TV, voilà, Crazy Show inn fini. Mo dir zot à très bientôt. D'ici là, ciao, ciao. Boss! Oui. Ena kanar laba? Pardon? Ena kanar laba? Kanar? Ouais. Zot dir ki sa laba, ti kanar. Zot kanar, li enn sa. Me li dir kanar laba. Vini, ti kanar laba.